Jadi, idi mo perkenalenku, Bapak Ibu, kuanggap Bulu Ara en adalah kaum biakku ratana. Maka ketika lot nahan mak tepat ayatna, terlalu kasar, kepada Allah kuharapkan ampunenna, kepada Bapak Ibu kiranya terlebih dahulu diberikan kemaafan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقال تعالى في الكتاب العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Yang sama-sama kita hormati Bapak Gecik beserta perangkat Gecik Bulu Ara, juga Bapak Imam Masjid, pengurus syarak yang kita hormati, Bapak BPG beserta jajaran yang kami hormati, para ustadz, ustadzah, cerdik pandai, tokoh alim ulama, tokoh adat, tokoh masyarakat yang kita muliakan, yang lot di kampong yang kita cintai enda. Hadirin, sebelum kami memulai, alhamdulillah, kami mela mak aku salah, enda pertama kami ceramah mi kuta kita enda. Tetapi aku mi kampong enda kali yang kedua. Pernah aku nggo roh mi henda sekali menokor kayu untuk pembangunan pesantrenta. Jadi kira-kira Bapak Ibu, enggo kekira kita setandan en? Insya Allah tuh. Malah aku senda sara kecakuten den adikken si Masuri. Yang lain beli pe kita tetangga, kampong en menurutku kita tetangga. Karena lae kalak Bulu Ara en manun tentu mi idi jehe Sulampi, karena tanoh pesantren i langsung di pinggir laena. Karena anak-anak pesantren kami enggo keca Pramuka pasti mi pinggiran Lae Sulampi. Maka pesantren kita itu diapit oleh dua sungai, Lae Sulampi dan Lae Cinendang. Mala kita tengen dari drone, kita naikkan, teridah dua-duana lae pematangna. Bapak Ibu, suatu anugerah dari Allah aku bisa berkunjung mi kampong Bapak Ibu enda. Anak-anak nai aku enggo ketoh kampong Bulu Ara en. Tong den rap Sulampi mengkayuh mi tan julu huni, ketika bulan puasa keca anak-anak mengkayuh, lot nina gelarna kampong Pemalpalan, lot nina Alur Linci terus mi tan julu, Bapak Ibu, masa anak-anak. Madeng kin pindah en tahun 97 on. Bulu Ara, Alur Linci. Karena huni, mala aku salah, mang turunna kalak i bisa mi tan jehe. I kade pe gelarna i, ranah Sulampi mo malah kan. Jadi Bapak Ibu, gelarku Rasid Bancin. Aku lahir Lipat Kajang. Gedang belenku Silatong, aku tamat SD Silatong. Orang tuaku mendiang Leleng, umakku almarhumah Sura. Aku en anak yatim piatu, oda lot orang tua. Senina pe oda lot, enggo mang meninggal. Sada tading adikku turangku, kuembah mo mi Subulussalam. Merantau mo kami, tading bekkas di Kecamatan Rundeng, Desa Sepadan, Kota Subulussalam. Aku pertama sekolah tamat SD mi Batu Korong selama 4 tahun. Lalu laus mo mi Tanah Merah selama 3 tahun. Baru pernah mang, alhamdulillah, sekolah mang kami Mesir selama 4 tahun, lalu balik. Sa kukenalken kerina Bapak Ibu, karena mungkin gati kami minda masuk, kadang menokoh kayu, papan. Kemudian Allah bereken kami amanah, anugerah, ya ini empat orang anak, enggo empat anakku, Bapak Ibu. Tellu do behu, sada do holi. Hadirin Bapak Ibu, mala pekerjaan kami wiraswasta. Boleh kukataken cituk, lot mang pekerjaanku, alhamdulillah, ya ini mengembah kalak laus umrah atau mehaji. Ini mo yang kusyukuri kelek, Bapak Ibu. Kalak lako laus nahan mi Mekkah mengeluarken kepeng, aku alhamdulillah oda perlu mengeluarken kepeng. Dan boleh kukataken, kateku, sara Kabupaten Aceh Singkil en, kateku, tong den aku kecak kerajo sibege idi tukang embah-embah. Oda tang niatku memenggali, asa maksudken kuceritaken, lot nahan anak-anak yang kedep enda, Bapak Ibu, agar kelak kalak enda pe sekolah. Aku teringet huni anak-anak, ceramah kecak kalak, Mesjid Silatong, gembar makam Raja Hidawei, kan depan aku terus anak-anak. Ku pe mai, bang, sampe jam 3. Ceramah kecak huni almarhum Abuya, metukorong mi Tanjehe nida ia, ku pe mamang. Tah lot dapet berkahna. Tah lot bisa untuk jadi, ya, ilmu pengetahuan mi aku, kateku, secara pribadi. Maka jujur Bapak Ibu, enda kali pertama kami roh mi kampong enda, niatku nahan ingin memotivasi agar anak-anak kampong Bulara enda sekolah setinggi mungkin, Bapak Ibu. Jadi lot nahan kata-kata kami mungkin terlalu kasar, oda pada bekasna, aku ntong da anak-anak muda. Umurku 34 tahun den. Sangka Bapak Ibu enggo piga ndai kira umurku, mala menengen awen. Tama kateku, deba mendokken 45 tahun. Mungkin 25, mungkin cara kisa Bapak Ibu. Tapi mbue kalak menyangka memang aku enggo ntua. Karena mungkin awena bermutu, bermuka tua. Jadi ini mo perkenalenku Bapak Ibu, kuanggap Bulara en adalah kaum biakku ratana. Maka ketika lot nahan mak tepat ayatna, terlalu kasar, kepada Allah kuharapken ampunenna, kepada Bapak Ibu kiranya terlebih dahulu diberikan kemaafan. Bapak Ibu, kita selaku hamba yang diciptakan oleh Allah harus dan wajib hukumnya mensyukuri nikmat. Kade hambing bere Allah nikmat mi kita, wajib kita syukuri. Salah sada nikmat mbon enda, ningku ndai, Allah bereken kita bisa berjumpa. Berena mang tole kita nikmat hujan yang enggo kita ndekah kemarau. Tetapi Bapak Ibu, selain dari ini lot nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, nikmat kelapangan langkah, sehingga bisa roh kita mi mesjid enda. Namun lot beberapa nikmat, kateku, mak den terbayang Bapak Ibu. Nikmat kade mo simbelenna mulai ujung rambut Bapak Ibu soh mi ujung sesilu dalam tubuh manusia en. Mala aku perhatian kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.